Azul merra inelmaden-inu iɛezzan d tnelmadin iɛezzan g tinmel n Idris Amezwaru g tmehla n Rrbaṭ. Didun aselmad Saɛid Hlali. Ayyuz i kunni, ayyuz i kunnimt. Tra dukkunt ad teṭṭfrem didi tiremt ad iqqen s uswir wis sin. Tagzumt tis sa, tasugurt tasullaɣt, iger aselgen n ubrid. Ad nsiwel ass-a ɣef aswuri n tutlayt. Tuskiwt iqqan iga-t ad sulleɣ. Ad sulleɣ. Iga yat tɣawsa iqqen s iseqsiten, nɣed mi g tteggeɣ ad ttreɣ kan tɣawsa i kra n wayeḍ, nɣed ad ttreɣ kan usefru ɣef kan tɣawsa. Ɣer-neɣ snat tuskiwin is d nsenni tiwinas. Ad sniɣ tiwinas s is nɣed mani g. Iqqan ad nesni tiwinas-nneɣ s snat ad teḥma, nɣed mafad ad sulleɣ, mafad ad ttreɣ iseqsiten, nɣed ad ttreɣ kan usefru xef kra n tɣawsa. Ayyuz merra inelmaden-inu. Ad nebdu dɣikk s tuskiwt tamezwarut. Ad sniɣ tiwinas s is. Is iga yat tmatart iqqen s ad sulleɣ. Nɣi ad neswuri ḥma ad nettri ineɣmisen, nɣed ad nessefru xef kan tɣawsa yaḍnin. Ayyuz. Niẓir yan umedya. Teẓrit tamatart n imiẓi. Ya tawinest ad teg tamrarut i yan useqsi. Ad as-neg timatarin ḥma ad teg aseqsi amdad. Ad as-neg tizwiri is. Is teẓrit tamatart n imiẓi? Neg-as tamatart taseqsayt s tgira. Alaɣmu. Ḥma niẓir is nefhem neɣ d is nermes tuskiwt-ad. Tessent ifilen n usikel. Ayyuz merra inelmaden-inu, mi reqqa ad as-neg? Tessent ifilen n usikel. Ad as-neg. Ayyuz. S kra tizemmar-nnun ḥma ad teskrem tamrarutin xef ulaɣmu-ad. Tawinest tis snat iga-t. Tessent ad tebbit abrid. Ayyuz. Yalla sbeddat avidyu-ad teḥma ad tgem timrarutin-nnun. Ayyuz, ad as-neg i twinest tamezwarut. Is tessent ifilen n usikel? Is tessent ifilen n usikel? Ayyuz, ayyuz merra inelmaden-inu iɛezzan. Ddu ɣer twinest tis snat. Ad as-neg is. Ayyuz. Tessent ad tebbit abrid. Is tessent ad tebbit abrid? Ayyuz merra i inelmaden-inu iɛezzan. Dɣikk ad, nga azgen n tiremt. Ad nraḥ ɣer uzgen wis sin, iqqen s tuskiwt yaḍnin nna igan tin ad sulleɣ. Tuskiwt ad tga-tt, ad sniɣ tiwinas mani g, mani g. Tuskiwt ad teqqen merra s iseqsiten xef idɣaren. Nseqsa xef kan udɣar. Ayyuz, ad niẓer amedya ad. Teɣra Tifawt xef ifilen n usikel g tinmel. G tinmel. Teɣra Tifawt xef ifilen n usikel g tinmel. G tinmel. Tinmel iga yan udɣar. Dɣikk ad nsker aseqsi, xeḥma ad nadi g tamrarut-nnes g tinmel. Ayyuz, ad as-neg. Teɣra Tifawt xef ifilen n usikel. Ad as-neg tizwiri mani g, neg-as g tingira tamatart n useqsi. Ayyuz, ayyuz, tiliɣ tremsem, tiliɣ tremsem tawinst ad. Ad neddu ɣer yan ulaɣmu. Ayyuz, ḥma niẓer is tremsem qqaḥ tuskiwt ad yaḍnin. Iqqan-d ad nebbi abrid g usaka n imikilen. Ma igan adɣar da? Iqqan-d ad nebbi abrid g usaka n imikilen. Adɣar da iga-t asaka n imikilen. Ayyuz, yalla ad nekkes asaka n imikilen, ḥma ad neg aseqsi ɣif-s. Ayyuz, ayyuz, tawinst tis snat, iga-tt llan ijeddigen g tinmel-nneɣ. Ayyuz, llan ijeddigen g tinmel-nneɣ. Ma igan adɣar g twinst ad? Adɣar g twinst ad iga-t tinmel, tinmel-nneɣ. Ayyuz. Yalla, skret tizemmar ḥma ad tskrem timrarutin xef ulaɣmu ad. Ayyuz, yalla, nsker tamrarut i twinst tamezwarut. Iqqan-d ad nebbi abrid. Ad as-neg tamatart tamezwarut. Iga mani, mani g. Iqqan-d ad nebbi abrid. Nga-as tamatart n tingira n twinst taseqsayt. Ayyuz. Mani g iqqan-d ad nebbi abrid? Ayyuz. Yalla, nsker dɣi azray i twinst tis snat. Nenna adɣar iga-t da tinmel-nneɣ. Ayyuz. Ad as-neg. Mani g llan ijeddigen? Mani g llan ijeddigen? Nga-as tamatart g tingira. Ayyuz merra inelmaden iɛezzan. Tettreɣ tilim tremsem qqaḥ, qaḥin tiskiwin ad. Tuskiwt tamezwarut igan is. Tuskiwt tis snat igan mani g. Tettreɣ mali, tettreɣ tilim tremsem qqaḥ ma nenna g tiremt ad. Ayyuz i kenniw. Dɣikk ad ar awen-ttreɣ annaẓ iɣudan, imeḥḍaren-inu iɛezzan, d tanemmirt-nnun xef usfeld.